ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଅଛେ ପାଟନାଗଡ଼ରୁ ପଦମପୁର ଯାଉଥିବାର ମୁଖ୍ୟ ରାସ୍ତାରେ, ଆଉ ସେହି ମୁଖ୍ୟ ରାସ୍ତାରେ ପଡ଼୍ସି ବାଞ୍ଜିଝାଲ ଛକ୍। ଆଉ ବାଞ୍ଜିଝାଲ ଛକ୍ରେ ଇହାଦେ ମୃତ ଶରୀରକେ ରଖିକରି ରାସ୍ତା ରୋକ କରିଛନ୍। କାଁ ହେଲା ଯେ ରାସ୍ତା ରୋକ କରିଛନ୍ ଆଉ କାଣା ଦାବି କରୁଛନ୍, ଇହାଦେ ଯେନ୍ ତାଙ୍କର ପରିବାର ଲୋକ୍ ରହିଛନ୍, ତାଙ୍କରନୁ ସିଧାସଳଖ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେମା। ଇଟା ଗତକାଲି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ 7 ବଜେ ଆଡ଼େ ମୋର୍ ଶଲା ଇଟା ସବୁଦିନ ଯେନ୍ତା ଯାଏସି ବାହାରକେ, ଇଟା ବନ୍ଧ ଆଡ଼େ ଯାଏସି ବେଲ୍ ବୁଡ଼ଲେ ଯେ ହେନ୍ତା ଯାଇଥିଲା ଆରୁ ଫିରଲା ବେଲକେ ଇଟା ଗାଡ଼ି ଗୁଟେ, ଅଜଣା ଗାଡ଼ି ଗୁଟେ ତାକେ ଧକ୍କା ଦେଇଦେଇଛେ। କାଲ୍ ବେଲବୁଡ଼ାର 7:30 ବଜେ ଆଡ଼େ। ଦାବି ଆମେ କାଣା କର୍ମୁ ଆଜ୍ଞା? ଆମେ ତ ଗରିବ୍ ଲୋକ୍ ହେ। ଖାଲି ସରକାର ଯଦି କର୍ମୁ ଯେ ଇଟା ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁରର୍ ଇଟା ଗୁଟେ ବୋଲି ତାକର୍ ପୁଅ, ତାହାକେ କ୍ଷତିପୂରଣ ଦଉ, ଆରୁ ଏନ୍ତା ଆରୁ ଆଗକେ ଏନ୍ତା ଜୀବନ୍ ନି ଯାଉ ତାର୍ ମାନେ ରୋଡ଼ରେ ଅଜଣା ଏନ୍ତା ଗାଡ଼ି ଧକ୍କାରେ ପିଲାମାନଙ୍କର ଜୀବନ୍ ନି ଯାଉ। ହଁ, କେସ୍ କରାହେଇଛେ। ପାଟନାଗଡ଼ ଥାନାରେ କରାହେଇଛେ ଆଜ୍ଞା। କେତେବେଲର ଘଟଣା? ଇଟା କେସ୍ ଦେବାଟା ଆଜି ଦିଆହେଇଛେ ସକାଲେ। ଇ ମଦ ଭାଟିଟା ଉଠିଯାଉ। ଆମେ ଦାବି କରୁଛୁଁ, ଇ ମଦ ଭାଟିଟା ସବୁଦିନ ଲାଗି ଉଠିଯାଉ। ଆରୁ ଇତାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ବହୁତ୍ ଛୁଆପୁତା ତାମାନେ ମଦ ପାଏନ୍ ପିଇ ଦଉଛନ୍। ହଁ, ଆରୁ ଇତାକେ ଉଠାବାର୍ ଲାଗି ଆମେ ସରକାର ଠାନେ ଆମେ ଦାବି କରୁଛୁଁ। ଇହାଦେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବାଞ୍ଜିଝାଲ ଛକ୍ ରହିଛେ, ଆଉ ବାଞ୍ଜିଝାଲ ଗାଁରେ ବୀରେନ୍ଦ୍ର ବରିହାଙ୍କର ତାଙ୍କର ଜଣେ ଗୁଟେ ପୁଅ ଥିଲେ ନିରଞ୍ଜନ ବରିହା। ସେ ଇ ବାଟେ ତାଙ୍କର ଗାଁକେ ଫିରୁଥିଲେ ଆଉ ଅଜଣା ବୋଲେରୋଟେ ଆସିକରି ଧକ୍କା ଦେଇଥିଲା। ଧକ୍କା ଦେଲା ପରେ ତାଙ୍କର ସ୍ପଟ୍ରେ ଏକା ଡେଥ୍ ହେଇଥିଲା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି ଏଇ ଜାଗାରେ ତାଙ୍କର ମୃତ ଶରୀରକେ ରଖିକରି ଧାରଣା ଦଉଛନ୍ ତାଙ୍କର ପରିବାର ଲୋକ୍, ଗାଁ ଲୋକ୍। ଯେହେତୁ ପରିବାରର ଗୁଟେ ବୋଲି ପିଲା ଥିଲେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ତାଙ୍କୁ ନ୍ୟାୟ ନି ମିଲବାର୍ ତକ୍ ରାସ୍ତା ନି ଛାଡ଼ୁ ବୋଲି କହୁଛନ୍। ତାଙ୍କୁ ଯେନ୍ କ୍ଷତିପୂରଣ ରହିଛେ, ସେଟା ବି ଦାବି କରୁଛନ୍। ଇ କଥାକେ ନେଇକରି ପ୍ରଶାସନ କେତେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦଉଛେ, ତାହା ଦେଖବାର୍ ବାକି ରହେଲା। ଇତାର ଉପରେ ଆପଣମାନଙ୍କର ମତାମତ କାଣା, ଆମର କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ଜନେଇଦେବେ। ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ ବାଞ୍ଜିଝାଲରୁ ପାଟନା ରିପୋର୍ଟର।